တကံၢ်တကံၢ်, ဟးလၢအဘၣ်တကံၢ်နီၤလီၤ တကံၢ်ဘီဖးဒိၣ်, ဟးထီၣ်လၢကၠီဒုတၢ်ကိၢ်တအိၣ်ဒိၣ်ဒီးတကံၢ်ဘီ, ဝဲတကံၢ်ဘီစံးစံးအဝဲ, လၢဟါညါမ့ၢ်ပှဲၤတၢ်တပိဘၣ်လဲၣ်နီၤ, မ့ၢ်ပှဲၤပိလၢလၢဘၣ်လဲၣ်ဟါညါ, တကံၢ်တအိၣ်လၢပူၤတအိၣ်လၢပူၤ အပီသံဝဲမးနီၤ တကံၢ်ဘီကိးဘိက့ၣ်တကံၢ်ဝဲ အီၣ်တကံၢ်ကိးဘိက့ၣ်ဘ့ၣ်အံၤ, ပူလၢမ့ၢ်ပှဲၤဘၣ်လီၤဟါညါ, ဝဲပူလၢမ့ၢ်ပှဲၤဒ်ဟါညါဒ်, ဘိလီၤဝဲဒ်, မၤတိၢ်လူၤဝဲတထံၣ်ယဲနီၤ ဒီးဘိလီၤဝဲ, မၤတိၢ်လူၤယဲနီၤ, အဃိန့ၣ်ယဲတၢ်ပိလၢယကတိၢ်လူၤတၢ်ဘၣ်မး, အီၣ်လ့ဘ့ၣ်လ့ဘ့ၣ်, လ့ဘ့ၣ်လ့ဘ့ၣ်လ့ဘ့ၣ်, တၢ်တဘ့ၣ်ဒီးဟးထီၣ်ယီၤဒ်နၤ, အဒံးဘီထီၣ်ဒီး, တကံၢ်တကံၢ်, တၢ်ကိၢ်တအိၣ်ဒိၣ်လီၤလၢတကံၢ်ဟးထီၣ်မး ဟးဃုလံ, တကံၢ်ပြ့တကံၢ်သီၣ်မးဒ်, ဖီမ့ၢ်မး, မၤနီၢ်ဆံးဒဲး, လ့ဘ့ၣ်, အဒံးဘီထီၣ်ဘၣ်ကွၢ်လ့ဘ့ၣ်, မ့ၢ်လၢဝဲဘြံၤဝဲတကံၢ်ဘီတကံၢ်ဘီ, တကံၢ်ဘီလၢအဒံးဘီထီၣ်လီၤဒ်, နီၢ်တလါဒံးထီၣ်န့ၣ် ဖးဒိၣ်လီၤဝဲတက့ၢ်, တကံၢ်ဘီစ့းစ့းအဝဲတကံၢ်ဘီတကံၢ်ဘီ, ဖီလၢပူၤ တၢ်ကိၢ်ဒိၣ်တလၢလီၤဒ်ကၢ်ဖီမးအံၤနီၤ, တၢ်ပှ့ၤဆံးမ့ၢ်တကံၢ်ဘီကမ့ၢ်, တကံၢ်တပှ့ၤအီၣ်ကီးနီတဘျီ, တၢ်လီၢ်ဝဲဟဲလ့အီၣ်တကံၢ် ဒီးဒိၣ်ဒီဒိၣ်, တူၢ်, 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 အိၣ် ဝါလံ, အိၣ် ခီခွါ, ကဲလီၤ, ပပွဲ, မၤတၢ်ဘ့ၣ်မ့ၢ်, ထီၣ်လံ, ထီၣ်လံ, ဟဲထီၣ်, ဟဲထီၣ်တုၤလဲၣ်, မုၢ်ဝါနထံၣ်ဧါ, မ့ၢ်ဝဲလဲၣ်, မ့ၢ်ဝဲအါ, ကးကီးဒီး, ီးဒီး, နကွၢ်ဆၢ, ဘၣ်ဆၢ, ဘၣ်ဆၢဒၣ်လဲၣ်, ဟါ ဘၣ်ဆဲးန့ၣ်ဘၣ်, ဘၣ်ဆဲးန့ၣ်ဘၣ်, န့ၣ်ထီၣ်, ဆၢနါန့ၣ်, အသးလံဒီး ပှၤန့ၣ်ဒီး, အဝံၤလီၤလၢတပြံၤ, တၢ်လီၤသးဒၣ်ယဲ, လဲၤကွၢ်န့ၣ်, န့ၣ်, န့ၣ်, တူၢ်လူ န့ၣ်, ဟးလ့ဟးနီၤ, ယဟးလ့လၢ, လ့လ့လ့, အိၣ်ခံဘ့ၣ်ခံဘ့ၣ်, အိၣ်လီၤပူၤခိၣ်ထီၣ်, မ့ၢ်ဘၣ်အံၤ, အံၤ, ခံဘ့ၣ်ညါအံၤ, ခံဘ့ၣ်ခံဘ့ၣ်, အိၣ်ဘ့ၣ်ဒီး, ယဲ, တကံၢ်ဘီ, တကံၢ်လီၤ, အဒံးဘၣ်ထီၣ်ဒီး တကံၢ်ဘီဒီး ဘီပျံၤဒီး, ဘီ, ဘီထီၣ် ဆူၣ်အိၣ်, တကံၢ်ပြ့, တကံၢ်ပြ့, တကံၢ်ပြ့ဖီၣ်ကလဲၤဝံၤလီၤ, ၤလီၤ, တလိၣ်, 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 ပနၢ်တိၢ်လူၤပှဲၤ ပှဲၤလီၤ, ပှဲၤပှဲၤ, ထီၣ်, ပှဲၤပှဲၤလၢကသးန့ၢ်ဘၣ်, ထီၣ်ထီၣ်, ကနါဒီး, ီး, ပကွၢ်လံ, ပျးလံ, ပျးဝဲက့ၤဝဲလၢအီၣ်တကံၢ်မး, ညီနုၢ်, တကံၢ်ဘီ, တကံၢ်ဘီဝါနါတဘ့ၣ်အံၤ, တၢ်ဘ့ၣ်တကံၢ်ဘီဖိ, လ့တဘ့ၣ်အံၤမ့ၢ်ဝဲလံဘၣ်, တၢ်ဆူၣ်န့ၣ်အိၣ်ဘၣ်လံ, ဖျါန့ၣ်, ဆဲးလံနီၤ, ဆဲးလံ, ံ, ဆဲးလံ, ထီၣ်ဘၣ်လံဒီး, ဒီး, ဘၣ်ဘၣ်တုၤဘၣ်, မ့ၢ်ဝဲလဲၣ်, လ့ဘ့ၣ်လ့ဘ့ၣ်, တၢ်က့ၤအံၤလီၤပူၤလၢသီလဲၣ်, ဖျါ, အဝဲဒၣ်, ပဟဲလ့တကံၢ်န့ၣ်လၢထံကျိကၢၢ်နံၤမး, အဃိန့ၣ်, ဟဲလ့န့ၢ်ထံလၢထံကျိပူၤဒံးဧါ, ကဲ, လ့န့ၢ်ထံဖဲလီၤ, လ့န့ၢ်ထံထံကျိပူၤ, ထံကျိပူၤလူညါမနီၢ်ဆံးခါ ဖဲယူၤအီၣ်န့ၣ်သ့ၣ်နီၤ, ထံကူညါလဲၣ်လဲၣ်, ထံကျိပူၤ မ့ၢ်ညါကဲထီၣ်ကၢၢ်လၢ, ကဲထီၣ်မဲာ်ကွၢ်, ထံကျိပူၤကဲထီၣ်လၢမဲာ်ဧါ, တၢ်လိၣ်လၢညါလၢာ်လဲၣ်လဲၣ် ကဲထီၣ်လၢမဲာ်ဧါ, ပူၤလၢကိၣ်အုၣ်န့ၣ်, ယတပာ်, လီၤ, ဒ်သိးကလီၤဘ့ၣ်ဆဲးသးမၤတၢ်အုၣ်လီၤ, ဝါခံလံ မၤခံလံ, က့ၤလီၤလံ, ၤလံ, ဖျါခံ, အံၤလီၤပူၤဖျါလီၤ, တကံၢ်တကံၢ် မၤဖျါဒၣ်အံၤ, န့ၣ်လီၤ, မိၢ်ဘီအုၣ်တဘ့ၣ်, နဆါသံလီၤ, နဆါ, မိၢ်ဘီဘ့ၣ်, စဲး ဆူ, ဆူ, လၢဆူယဲၢ်, ူယဲၢ်, လူဒၣ်လဲၤခံဆူဘၣ်, လူ, လူဒၣ်ဆူ, ဟဲပၢလၢ, အဃိထံဃိဒီးအါတက့ၢ်ပၢ, ပၢ, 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 ဟဲဘျါ, အံၤ, အိၣ်ဘျါ, ဘျါ, ဘျါ, ဖိလီၤဒီး, ဒီး, ဖိလီၤဘၣ်, အိၣ်ကီၢ်ဆူဒီးမနုၤ, ဖဲလဲၣ်, ပျးဝဲ, နပျးဝဲ, ပရ့တၢ်ကဲး, တၢ်ဘ့ၣ်ဆံးကဲးနီၤ, ီၤ, အံၤဖဲန့ၣ်, တၢ်ဘ့ၣ်, တကံၢ်ဘီကဲပျးကဲး, ပျးမဲာ်သၣ်ကဲး, ဲး, ကဲ, မၤဆူဒံး, တလိၣ်, ဒိဘိဘိလံ, ထီၣ်ထီၣ်, ပၢန့ၣ်, လီၤ မၤယိၤ, မၤတူလူဒံမ့ၢ်ဘၣ်, ထီၣ်လီၤဝဲယဖိပှဲၤဝဲန့ၣ်, အိၣ်ဖဲန့ၣ်, အီၣ်ထူၣ်ထူၣ်, ဘျါန့ၣ်, ထီၣ်ထီၣ်, ဖးဒိၣ်ကဲမ့ၢ်ဧါ, တၢ်, အံၤစု အံၤစု မၤ, အံၤစု, အံၤ, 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 ဒီးဃါလံ, ကနကန တၢ်ဆူၣ်တၢ်ဆူၣ်, တၢ်ဆူၣ်တကဘၣ်အိၣ်ဒီး, တလိၣ်, ဒိနၢ်ပူၤပူၤဘၣ်, တလိၣ်တလိၣ်, အိၣ်ယၤမ့ၢ်, ဘူးဘူးဒီး, ဘၣ်ဒီးခါဆူၣ်, တၢ်ဆူၣ်, တၢ် မ့ၢ်ပြးကလါမး, တထံၣ်ဒုးစံယၤဒီး, တထံၣ်ဒုး, တထံၣ်ဒုးခီၣ်ဖျါခံခီ, တၢ်ဘၣ်ခိၣ်သၣ်ခံ, တကီကဲး, ဘၣ်ခိၣ်သၣ်ခံဂၤဒီးဝဲအံၤ, တၢ်ပှၤဆံးတံၤနခံပူၤန့ၣ် က့ၤကလီၤ, ခိၣ်သၣ်ခံလီၤမး, တမ့ၢ်တမ့ၢ်တလိၣ်တိၢ်လိၣ်ဘၣ်တၢ်ဖဲ, ခိၣ်ဆိနၢ် ကိၢ်ဒၣ်, အကဲတၢ်ကိၢ်တအိၣ်အဃိန့ၣ်ကဲ, အဝဲသ့ၣ်မၤတပ့ၢ်ဘၣ်မး, သ့ၣ်ဘၣ်ဒီးလီၤဒိၣ်ယဲၢ်. ကလးဖိဘီနတၢ်လၢ်, ကလးဖိဘီနတၢ်လၢ်, မတၢ်လီၤ, အိၣ်လံ. ဖီၣ်တသ့ၣ် ကပၤ, တၢ်တကံၢ်ဘီ လီၤ, အိၣ်သၢဘ့ၣ် လီၤ, သၢဘ့ၣ်, အံၤတၢ်ဖးလၢ်တဘ့ၣ်, တၢ်ဖးလၢ်တဘ့ၣ်, လိၣ်တၢ်ပူၤန့ၣ်တဂၤဘၣ်လီၤ, ဖျီမ့ၢ်တဘ့ၣ်တဘ့ၣ်ဘ့ၣ်တၢ်လိၣ်န့ၣ်, လ့ၣ်မးအိၣ်ဒံး အံၤ, လ့ၣ်, ဒီ ဖှဲး, တၢ်လိၣ်က့ၤသီၣ်အါလီၤ. အံၤ, ဘ့ၣ်, ခံဘ့ၣ်, သၢဘ့ၣ်မ့ၢ် ဧါ, လွံၢ် ဘ့ၣ်, လွံၢ်ဘ့ၣ်, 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 ယဲၢ်ဘ့ၣ်, လွံၢ်ဘ့ၣ်, လွံၢ် ဘ့ၣ်ယဲၢ်ဘ့ၣ်အိၣ်တၢ် ဒီးအိၣ်ပူၤဃီလီၤ, လီၤ မၢ်ဘ့ၣ်န့ၣ် အဘ့ၣ်, တယံာ် ဘီလီၤအံၤ, တဘ့ၣ်, လၢ, အိၣ် ဖှိၣ်ဒိၣ်ပူၤ, အိၣ်ဖှိၣ် ဒိၣ်လွံၢ်ဘ့ၣ်, ယအဲၣ်ဃုဂၤအိၣ်လၢအအိၣ်လီၢ်ကိၣ်ဖျါ, တဘ့ၣ်ယဲၢ်ဘး, တဘ့ၣ်ယဲၢ်ဘးယၤ, ဘၣ်န့ၣ်ယဲၢ်ဘးယၤ, တဘ့ၣ်ယဲၢ်ဘးအိၣ်လီၤ ဘၣ်ယထံၣ်ဘၣ်ယၤဘၣ်ကၠီၣ်ဝဲ, တခွးဖိ 50 မးယၤ, အိၣ်, 15 ဘ့ၣ်, 50 ဝါ, တဲဒီး, အိၣ်ဖဲလဲၣ် အိၣ်ဝဲ, အိၣ်ဝဲ, ဖျါ, တဲဘၣ်, အီၤအီၤ, တူၢ်ယူၤ, အဆဲးဖျါန့ၣ် တၢ်လီၤဖီၣ်နၤက့ၤဝဲယၤ, တကံၢ်အီ ပီ, တကံၢ်အီ ပီ, ပူၤပှဲၤလၢဆီၣ်တဲယပူၤပှဲၤတက့ၢ်န့ၣ်, ယတၢ်ဆူၣ်ယဲၢ်, လူၤထီၣ် တလိၣ်, အတလၢ လီၤဘၣ်လဲၣ်, အတလၢလီၤ, လၢလီၤနီၤ. ဝဲတကံၢ်ဝံၤဝဲယပၢ်တဂၤ, နီၣ် ဝံၤယၤ. မဝံၤလိာ်, ယဝံၤဝဲနီၤ, ဟဲဝဲန့ၣ်, အပူၤပိာ်လိာ်လီၤ. ယဟဲလၢအပၢ်ဒီး, လၢကွၢ်နတကံၢ်, န့ၣ်တကံၢ်, ကုၢ်ဒီးဝဲ. ကုၢ်ဒီးမၤဘၣ်တၢ်လၢပူၤလီၤ, ပူၤဘူးလၢ. ကုၢ်, ကိၣ်ပိာ်အိၣ်တကံၢ်မး. ကုၢ်ဒီးစးလံ နီၤ, ဝ့ၢ်, ဝါ, တကံၢ်ဒီဃၣ်မး, အဲၣ်ထီၣ် ကိၣ်ပိာ်ဒီးပိာ်ဒၣ်န့ၣ်တဝၤဘၣ်လံနီၤ, ကျီၢ်နုၢ်ထံနသၢဘ့ၣ်အိၣ်ဒၣ်ဘၣ်နီၤ, လၢဒိၣ်ကတၢၢ် နီၤ, ကိၣ်ပိာ်လၢဒိၣ်ကတၢၢ် မး. မး ဝဲတဲဝဲတဲ, ပ မပာ်ဒၣ်ပူဖိဘဲဘျီမ့ၢ်ဧါ, နကွၢ်လံ, နကွၢ်ပူလံ, ပှဲၤတၢ်ယဲၢ်နၤ, ပှဲၤထးနၤဝဲ, ယူၤသူပူလၢပှဲၤထး, ကွၢ်လံ. လၢဝဲဆံခိၣ်လံ. တၢ်ဖဲထီၣ်ယကွၢ်လံ, ဘဲထီၣ် အတပၢၢ်ဝဲတၢ်ဖဲ, တၢ်အီၣ်ပီၢ်သံဝဲ, ပမ့ၢ်လီၤ, လ့ဘ့ၣ်န့ၣ်, လ့ဘ့ၣ်, ဟဲထီၣ်ဘၣ်ဟးတၢ်ဘျီဝဲယဲ တုၤယူၤသံလီၤ, အီၣ်ရီၣ်အီၣ်ရီၣ်ဒ်သိးနၤန့ၣ်. ကဲ, က့ၤလီၤ. လီၤသုက့ၤအက့ၤယၤ, သုက့ၤဧါ. မၤဖျါဒံး, တၢ်ဘၣ်နၤမုာ်လၢဒ်န့ၣ်, ဘၣ်မၤဝဲဒ်ဘၣ်လံ, ပှၤန့ၣ်က့ၤပှၤလၢခံအဂီၢ်အံၤ, သးဒၣ်မ့ၢ်ကပယီၤ. ကပံာ်လီၤယဲၢ်နီၤ. အိၣ်ပူၤပှၤဒိၣ်ပူၤအိၣ်ထွဲဒီးဝဲ, အိၣ်တဆူၣ်အီၤ, တပူ, တပူလီၤန့ၣ်, ပပူလီၤန့ၣ်, တိၢ်ပၠးဒ်နၤ မၤဒ့ၣ်ထီၣ်လီၤဘ့ၣ်, ပှၤဒ့ၣ်ဘ့ၣ်, သၢပူ, သၢပူကယၤ. တၢ်န့ၣ်, တၢ်ပူမၤပာ်ယၤ, ဒီးနၤဘၣ်တဂၤဒီး ဝဲဒၣ်ခံဂၤညါန့ၣ်, တၢ်န့ၣ်ပူဆံးအိၣ်ပူဒိၣ်ဝဲ, ပပူမီၢ်မီၢ်, ပအိၣ်ဘျဲၣ်, ခံဂၤပလံၤန့ၣ်ပပူန့ၣ် ပပူန့ၣ်, လူၤဖဲလီၤ, လၢခံဂၤ, တပူပာ်ဖဲလီၤ, လူၤဖဲနီၤ, တပူ, တပူ, ခံပူနီၤ. ခံပူ, သၢပူဘျဲၣ်ဝဲ, သၢပူဒီး, သၢပူဒီး, ပပှဲၤမ့ၢ်, သၢပူဒီး, သၢပူ, ယသၢပူဘျဲၣ်, ဘျဲၣ်, ဘျဲၣ်နီၤ ဘ့ၣ်ဘၣ်ယၤ. အန့ၣ်မိၢ်ပှၢ်ဘ့ၣ်ဒီး, မိၢ်ပှၢ်, နတက့ၤနီၤဝဲတက့ၤ, လၢအီၤတက့ၤ, လၢအီၤတက့ၤဒီးပှဲၤ က့ၤထီၣ်ကၠီလၢဘဲကျိးအီၤ, က့ၤထီၣ်ကၠီယခွါစ့နီၤ, မ့ၢ်လဲၤလ့နီၢ်ယဲၢ်ဂၤလံနီၤ, ဝဲဒီး, အံၤ, မ့ၢ်လဲၤလ့နီၢ်ယဲၢ်ဂၤ မ့ၢ်တုၤဝဲဖးဖီမုၢ်ဒီး ဆိကမိၣ်ပိာ်လၢဘၣ်ပှဲၤအါတကဲလဲၣ်. ယဲၢ်, ဘၣ်ဝဲ. အံၤန့ၣ်, ထံကဲလီၤနီၤ, က ပျး, ခီမီန့ၣ်, တကံၢ်န့ၣ် ပှၤကညီတနီၤန့ၣ် သ့ၣ်ညါလီၤအီၣ်တခါလီၤမး, အဘူးကတၢၢ်ဖဲကၠီတကၠီဘၣ်, လၢဘၣ်ပၢၢ်ယဲလီၤ လၢဘၣ်ပၢၢ်ဝဲယဲန့ၣ် တယၤတဘၣ်ယဲ, ယနာ်တကံၢ်ဒီးဘ့ၣ်နီၤ, ပှၤပၢၢ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်, ဘၣ်ထုးဝဲအံၤ, အခံပူၤ, ထုးလီၤယဲ, ထုးလီၤယဲ ထီတပူၤ, ပူၤဒီဘိ, အသိလၢလဲၣ်လီၤက့ၤဘ့ၣ် ခီနီၤ, ပျးဘ့ၣ်ဒီး, ကပျးလၢစ့စ့ဖိတဘ့ၣ်နီၤ, အဒိၣ်ဂၤဒ်သိးလီၤမ့ၢ်. တဂၤမိၢ်ပှၢ်ဟီဒ်, ပှၤထုးဝဲခံပူၤယဲ, လီၤဒီး, အနံၤအိၣ်လၢဂၤခါန့ၣ်, လီၤဒီးန့ၣ် အအီၣ်ဝဲဒၣ်, တၢ်ဒိးတၢ်လၣ် အနီၢ်ဒီးအီၣ်မဲာ်, အဃိန့ၣ် မဲာ်တပၢၢ်အံၤဘၣ်န့ၣ် အ့ၣ်ဘၣ်မဲာ်ဘၣ်, ဘီၣ်သံ, ဘၣ်ပၢၢ်အံၤနီၤ, ပှၤတၢ်မဲာ်န့ၢ်အဘ့ၣ်. အဝဲနီၢ်ဆံပူၤ ကျီၢ်န့ၢ်ထံဒီးမဲာ်န့ၢ်အပူၤတဆံ. ပူၤထံလီၤန့ၣ်, ထီထုးဒီကါဒူၣ်န့ၣ်, တၢ်ဒူၣ်န့ၣ်, အိၣ်တၢ်ဒူၣ် န့ၣ်, အိၣ် ဒီဒူၣ်ဒံးလီၤန့ၣ်, လၢန့ၣ်ဒီဒူၣ်န့ၣ်, လံဒၣ်, ပၢဝဲတၢ်ပၢအံၤဝံၤ, ကၠီတကံၢ်, ကၠီတကံၢ်, မုၢ်တီၢ်ကၠီတကံၢ်, အတမၤတယီၤကၠီတကံၢ်. မၤယီၤယီၤ, နအိၣ်ပှဲၤလၢ်, မ့ၢ်ယမၤဟးပှဲၤကံၢ်မီၤဝဲ, တၢ် ဒီးအိၣ်ယၤခံဂၤခံဂၤလီၤ တဂၤလီၤမး. တဂၤကံၢ်ဒီဒူၣ်တဝဲဒၣ်, ဒီ ဒူၣ်တမၤနီၤ, မၤ, တဝဲ, မ့ၢ်မ့ၢ်လူၤဘၣ်တဟးတၢ်ဟးတၢ်ကဒီဒူၣ်. အမံၤလၢ်. မ့ၢ်အလၢ်တတူၢ်ဘၣ်. အတၢ်တလူၤဟံၣ်အဝဲ, အတၢ်ဟးတၢ်က ဒီဒူၣ်, ယလူၤတသ့ ယလူၤအပူၤလီၤ, ဝဲဝံၣ်စုယပူၤ, တမ့ၢ်အိၣ်ဒံး မ့ၢ်လဲၤလၢအီၣ်ဟံၣ်ဒီး, တၢ်တလူၤန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲလူၤလၢ, တလူၤလၢကလီၤ